Atinkɛnkwin Colorado, para, mi na yin ɖɔ mɔ lɔ adi, ye mɛ ɖe nɔ sa, ye mɛ ɖe nɔ nu, gbɔjɛ ma sɔ tin na mi, amɔ mɛ ɖɔ mɔ lɔ kponɔzɔnwatɔ lɛ din, ye jɛ gomɛ na mi bo na su nukun do na. E nyɛ ne lɔ fɔsi fɔsi, e mɔ xojlawema lɛ. Ye ko wa agba mitɔn ji egbe basi azan 23tɔ ji asun xwe fo ko atɔn nukun kpo tɔn ɖe mɛ mi tin te tɔn mɔ. Bɔ a na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ Nasiara, u ji wɛ mi na bɛ sɔn na we kpɔn bɔ e ɖɔ mɔ lɔ kponɔzɔnwatɔ mitɔn lɛ, e jɛ gomɛ na yewo ɖe nɔ sa atinkɛnkwin Colorado, para kpodo amasin gblegble nɛ lɛ bi kpata kpo. Ye jɛ gomɛ na ye mɔ wɛ, e kan do fi le: Trafic de produits psychotropes au Bénin, la police républicaine accentue la pression sur les réseaux criminels. Amasin gblegble xo ɖo ade ya, Le Béninois Libéré, e ɖɔ emi lɛ sɔ na libérer information nɛ to egbe mɔ bo ɖɔ mɔ lɔ amasin gblegble sukpɔ wɛ e yin degbozɔnwatɔ mitɔn lɛ ye ɖo alɔ e ji to o Mono sin okan mɛ dɔn mɔ. Bɔ e kan do fi le: Coup de filet des douanes béninoises dans le Mono, plus de 1,4 tonnes de médicaments de contrebande saisis. Bɔ Matin Libre ji wɛ mi na yi na we kpɔn bo na ɖɔ na we ɖɔ mɔ lɔ o Sénat din, a na yi ɖɔ mɔ lɔ Yayi Boni e lɛkɔ wa xo ɖe e ɖɔ ɖayi ji mɔ bo ɖɔ emi na sian to dɔn. Bɔ e yin Matin Libre e wa to kikanbiɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ e lɛkɔ wa, e lɛn nu kpɔn ganji wa ya abi ye ko to lɛ bi da si lɛ. Deuxième chambre de l'Assemblée nationale, Sénat, le retour de Yayi ou l'intelligence du fait accompli. Mɛ yɔ diɔ wɔ tɔ wɛ fait accompli. Du Yayi Boni to amɔ wɔ tɔ wɔ ye ko bayi bo ɖo kpɔnu wɛ. Bio Tchané prend les rênes. Etɛ sin rênes wɛ e ka yi? A nyɔ ɖɔ mɔ lɔ CES dɔn diɔ, Bio Tchané wɛ yin otatɔ na ye. U wɛ ɖu gan to fi nɛ, u ɖɔ na we kpɔn wɛ, Info du Moment ɖe ɖɔ moment ɖe mi te din lɔ, président CES tɔn Abdoulaye Bio Tchané wɛ yinkɔ etɔn nɔ yin mɔ. Bɔ L'Affiche du Jour wɔ wa mɔ kpɔn ɖɔ mi lɔ yɔ mɛ ɖe ja na bɛ to sun awe mɛ din lɔ, yewo ɖe yin nukɔntɔ bo kpacɛ na CNE lɛ, yewo ɖe nɔ wa azɔn to fi nɛ lɛ, a nyɔ ɖɔ mɔ lɔ nu lo kplekpo o fɔtɔn wɛ e to bibiɔ axɔlu mɔ si, e ɖɔ CNE, a nyɔ ɖɔ mɔ lɔ Conseil national de l'éducation wɛ mɔ. Bɔ e kan do fi le: Rentrée scolaire 2026-2027, les 15 recommandations du CNE, ouverture des inscriptions payantes dans les lycées techniques et EFMS. Nu e yin mɔ, a xɔ L'Affiche du Jour egbe tɔn, a na mɔ xia de mɛ. Le Projecteur Info, wɔ wa ɖɔ emi na projeter sɔ yi wele wa yi. Wi yɔ mɛ ɖe yi bɔ e to fifo yi din lɔ, emi na projeter de ji, bɔ emi na ɖɔ na we ɖɔ mɔ lɔ, yinkɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo ko ɖe wa azɔn ta to bac lɛ, yewo ɖe yinkɔ etɔn lɛ tɔn, nya xɔ Le Projecteur Info egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn xia de mɛ. Gaskiyani Info wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ, e tin ɖɔ nuyiwa ɖe tin bɔ mi nɔ ba ɖayi, nuyiwa ɖe tin ɖɔ mi jo do ɖɔ wun, etɛ ka mɔ, ye ni sɛ vi mɛ tɔn do ogbɔjɛ to tafɛ tɔn de, abi to e yin o grand-mère tɔn de to e yin gletoxo lɛ mɛ, village wɛ mɔ, etɛ to ɛ zɔn nu nɛ lɔ e ma ka sɔ bi ba e ba, e wa kan do fi le: Vacances chez l'oncle du village ou la grand-mère, pratique révolue? E to kikanbiɔ wɛ, nu e to ɛ zɔn to kikanbiɔ, a xɔ Gaskiyani Info egbe tɔn, a na mɔ de mɛ mɔ. Matinal wa ɖɔ, matinalement wɛ emi na ɖɔ hwe mɔ, emi na ɖɔ na mi kpɔn ɖɔ mɔ lɔ verdict wɛ tombé mɔ. Verdict tɛ wɛ ka tombé? A na nyɔ kpɔn ɖɔ mɔ lɔ affaire Dangnivo, u sin xo ɖɔ na we wɛ e te, a nyɔ ɖɔ mɔ lɔ, e yin Alofa, e na nɔ ganmɛ na xwe 30, amɔ Donatien Amoussou, wɔ na yi gbe gbe xwlɛ ta, acquitté wɛ mɔ. Le Parakois wɛ mi na do fo egbe tɔn na we kpɔn, bo na ɖɔ na we ɖɔ mɔ lɔ: Bembèrèkè, Sarada Touzato porte les ambitions de la huitième édition du Festaco. Etɛ ka yin Festaco lɔ? A na nyɔ ɖɔ acafɔnu Bembèrèkè tɔn, wu lɛ wɛ, kpodo e yin hwɛndomɛnu etɔn lɛ kpo, u sin xo ɖɔ na we wɛ ye te mɔ, bɔ yɛ din lɔ, nyɛ ɖɔ mɔ lɔ, a na porter ambition gbɛzan towe tɔn, a na ze kpa towe kpɔn ya we, bo na xɔ xojlawema lɛ, bo na mɔ nu ɖe ye kan de mɛ lɛ, bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kan ji, ɖiɖi a to kpikpɔn mi ɖo alɔnu alɔnu, kpodo e yin wa, asɛnu kpodo anju tɔn kpo, bɔ vijlɛ ɖɔ ni sɔ.